Ndimba de katomene ntela fwana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de kafwana nente makafwana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de katomene ntela fwana na yenia. Yenia. Dila ndimba de katomene ntela fwana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de kafwana nente makafwana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kitagwako. Ndenge. Kiambote, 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 kiambote kieno. Kiambote, kiambote, kitagwako. Ngwilo, ngwilo wa ngwilo. Tutondele. Kiambote, kiambote, kiambote kwa yeno onsono, nkangu onsono wa Kongo dia Ntotela, kiambote kieno, twizidi diaka mu lumbu kia unu kia sabala, vava nsanda, i fulu kieto tumokenenanga, i fulu tulutisilanga ntangu eto, wola imosi vava tuvwandanga mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga ya kisinsi, ndinga nkaka zeto, ndinga eto, kiaku kiaku, kiangani kiangani. E kiaki i kieto, i ndinga eto yayi, i dina vo tukwizilanga na mokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, iluvene kiambote yeno onsono, nkangu onsono kwiza kutulanda mu wola yayi, ye nkangu onsono kwiza kutulanda kulunima, kiambote, kiambote, kiambote kieno, kiambote kikilu, i dina vo, mbote zeno kikilu, mbote, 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 mbote zeno zayingi kwa yeno onsono. O vava, unu tumokena diaka yo mameto Nkenge, Mama Nkenge, yani twinina yani kani vovo kalumwene ko muna foto ina twatudidi, mpasi vo lwazaya vo live tuna yau unu, kansi una vava, yani diaka tumokena yani, mpasi vo twamokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga ya kisinsi, ndinga kudivwila, ndinga eto, e yayi ndinga kikilu moto, ntoma yo solanga, yau kikilu ntoma mwenanga, vo ngiza yo vova, ngiza kudimona vo i va fulu kiame kikilu ngina. Va fulu kiame ngina, i dina vo, e ya ndinga kikilu. Yambula kwani, nduno mwenang'e Kikongo nsoni, mantadidi mani, mono. Mono Kikongo kikilu, toma kio tuta. Tuta, ntoma kio tuta, i dina vo. Kikongo, kwa yeno kieto. Onsono, kwa yeno onsono wana ndumba yo wana matoko, lumonang'e nsoni za vova e Kikongo, malutadidi. Malutadidi, o unu kiaki yeno lutamona vo iyo ndinga, ndinga nsoni. Kansi o mbazi, bosi lukudiyuvula, bosi luvova vo, nki kialongokela e ndinga eto ko? I dina vo, unu twizidi diaka vava nsanda. Mu YouTube, lusoneka Kikongo Talk Show, tuna mwamuna. Mu Facebook, lutuvavila mu Malongi ma Kikongo, i vava ngina, ngiza luta wau ngiza vova, lwenda, mpasi vo lwasonama, lwalanda, twanata kaka e ndinga eto ya Kikongo o kuntwala. I dina vo, kiambote kieno, kwa yeno onsono, lumbu kia sabala, kiambote kikilu kwa yeno onsono, o Tata Nzambi katulundanga kaka yo makanda meto, katuvananga o mwela, katuvananga e mavimpi manunga muna nitu, mpasi vo twiza salanga kaka e salu kieto kiaki kia mwang'e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo landa landidila, ngizidi kwa mama Nkenge. Mama Nkenge, kiambote kiaku. Kiambote kiaku, e mama Masamba, tutondele, tutondele diaka. O koko Brésil, kiozi kinako, o yeto ku Suíça, sia vo kiozi, o yeno kiukusu, o yeto kiozi, nga yeto tuna mu, tutudidi kwa kuna ku tuluango tufue, o kuna mbazi. Kiozi kiayingi muna, muna nanu tuina sia vo. Giotela nduka giotela nge. Nga muna tempo a sivu muna Kongo dieto dia Ntotela. Wambele va giotela, ntudidi o nzaka. Akina vo, o musi Kongo aonso wakubama kekalanga, vo yuveno e kiuvu, fwete kio vutula. Então, akina vo yakubama kwame kaka nkalanga, i kifuku, mwini, diza ku ntangu akonso kuna dizila, yakubama ngina, i dianu ngina yo yeno, e yuvu yeno nukumpana, bosi ntezo vutula muna ngolo za yani Nzambi eto, o Mfumu Lulendo, Nzambi a Mpungu. Kita kugwa diaka ko, alô? E mama Masamba kuna Brésil. Vingila nkete, ya uvaikidi, zeko ki, kitalu. Ke diambu ko, ngina vingila. I wau uvanganga vo, i live yayi sia vo, divovele sia vo, en direct, ye vo divovele vo, sia vo, monana yo, monana na kutumona ivanganga o, igweto. Ozengukini diaka, sia vo, i teknolojia yoyo, sia vo akulu eto. I wau kikilu belongokelanga o mambu, yeto mpe tunalanda. I wau, i wau kikilu. Lundoloka, lundoloka, e internet, wola zankaka mambu ma kizowa kikalanga mau, muna wola yeto tuta mokena yani, wola kamwene vo, maladi mandeke seke gansi kobwa. Dina vo, ke lulandi ko, vo lumwene vo muntu kena vo diaka ko, luvividila kaka, bosi kevutuka diaka, e internet maladi mandeke kekela. I dina vo, tuna nsaka zaleke, muna Kikongo, nsaka zaleke. I wau kikilu. Tuna vava, landa landidila kaka mwamu moko kieto, vava nsanda, muna Kikongo, i mwau twinina. O unu, e ntu a diambu tukala wau kikilu, tuvovele kapu, tuvovele o unu, kitadidi vo, ntima mbi, Ovo mavanga mambi, kweyi metukanga? Mavanga mambi muna muntu, kweyi metukanga? I diambu kikilu tuvwandidi vava, i diambu kikilu tuvovela o unu kiaki, mwamu ndinga eto ya Kikongo. Tufwete vovelanga o mambu mana meta vangama vana fulu tuvwende, vava nza ya onsono kadi, e vava nza ya onsono, va fulu kia onsono tuta kwenda, tuta mona vo mambu mambi saka kaka meta saka. I dina vo tufwete dio vovela ntete, nga mambu mambi e momo, ovo e ntima mbi, e mambu mambi muna muntu, kweyi meta tuka? Mama Maria, vo lenda kutuvovesa ntete muna una ngeyo zaidi, muna nzailu zaku, muna mayela maku, muna ndwenga zaku, utuvovesa ntete fioti vo, e ntima mbi, ovo e mambu mambi muna muntu, kweyi metuka? Mvovo kwa ngeyo wina. Ingeta, ntondele mama Masamba, muna kumvana o mvovo. O mambu mambi, o ntima mbi, ke kindoki ko. E kindoki lekwa kiankaka. O mavangu mambi yo ntima mbi, lekwa kiankaka. E kuma kinina lekwa kiankaka. E mpasi vana zisakidi, o wantu mpe mavangu te masakidi. O zola se nkatu diaka, akiakalanga e nzola. O mwana mbunzi aku, mwana mpangi aku, mwana aku. Nga yandi otukidi muna vumu kiaku. O unu abakidi o mwana mpangi aku, yevo mwana gitu kiaku. Se mbundu aku. Se yandi ogianzi kovangisa e salu ya ngolo, yandi se boi diaku, yandi kutu kuntangisa sikola ko. I mavangu diedio diaka diambi. E diaka diambi, alambidi o madia maku, amwene vo nzenza zilweke, oswekele. Kuma kadi ke badi o madia maku. Ekolo ankaka zeto, kayana bakayananga. Kana biaketeke na biau ovene. O unu kiaki, o wantu kutu bena fwa, o muntu ofwidi, kaveno lekwa ko kansi kina kefwa o muntu, o wantu bavaikidi yo mavunga, yo madala, e wau kutu kuna Kongo yamwene kana catafalque bebokelelanga dio. Kansi o muntu akakedinge o moyo, kevena muntu wamonekenenge ko, o muntu akena muna mpasi ke bamonekenenge ko, mavangu mambi o mamana. O ku Mputu, seguro bevanganga, assurance, uno okontadila muna muntu ankaka nkatu. E nzimbu zaku zino vananga e nsuka ngonde. Vo yelele, o yababongele, bafitidi e nlongo. Wau yeto kuna nsi zeto, yeto a bantu, ketuna espoir kiakina ko, gitu, yevo wana, yevo e familia kaka, yevo akundi mpe. Balenda kusadisa. Kansi o wau, e kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ekolo kiakalanga yeto awonsono nubundikidi, nwele bukisa o muntu. O unu, konso muntu vana fulu kiandi savo, konso muntu vana fulu kiandi, muna français, chacun pour soi, Dieu pour tous. Kembote ko, o zola una twakalanga kwau, nkatu diako, mavangu mambi nkatu. Ekolo kiakalanga o mama kasidisisa, o mono mbi yagiange tongo muna nzungu. Mavangu mambi o mamana. O mama kekwiza, o nsuni mosi ukondelo. Kansi o wau o mwana, wana, yevo wana belo. O wivi, diambu diambi. Kansi diambu diodio dia wivi dita kwizila mpe kwayingi. Kondwa kina bavanga. Kondwa mbuta balenda kubasingikila vo, dio vanga, yambula kiokio diambu. Amwene o mwana nkwaku uta vanga e diambu diambi. Em vez wanlonga nkatu, nwotsha, ondio te kutu mwana nengandi e. U muntu ambi, diambu diambi uta nungunwina o mwana nkwaku o nwa. O wau vo i waku ovangidi wo, nani okunungunwina nwa? Longa o mwana nkwaku uta vanga, wene muna nzila uta vanga e diambu diambi. Unlonga vo diadi e diambu ke diambote ko, nze wo mpe vo wana kaka, vovesa ke kuvovesa, onge ku mama ame ko, ku papa ko, umvovesa vo mono i ngwaku, o mono i saku, wazola yevo mono i mpangi aku, wazola alembi zola, diambu uta vanga ke diambote ko. O mwana, dina kegwa, o Nzambi umwene vo ndiono mwana longa, unlonge. Kansi vo kunlongele ko, u muntu ambi, kuma uno kwenda vovela kuna nima, i kimuntu kiambi kina. E kimuntu kiambi diaka kiaka tuna kiau. O wau kutu wagiangula, o mbunzi ame akafwidi, o mono wau, o nkaza ndiono mbunzi ame, kafwete vaika muna nzo yayina. Kuma kadi nzo ame o mono. O mono, dina kedi zolanga o nkwaku ko, kuvangi ko, vo vanga dio kaka, umvo dia nkanu. O mono wakina mfwa, yevo mono nkaza ame vo fwidi, yavaikiswa bosi nzola o, kizola ko, mavangu mambi. O mavangu mambi diako mama kaka mene na kaka. Twavutukilanga ngai kubozu, nsaba lutwa vovela. Ofwete titi muna nzila, mavangu mambi. Mambi o gitu diami okotele. Mono oyu. Ii, wangani, Antonio wa Nando kotele. Ige. Muna mpasi kati, bendelo diuka. Muna mpasi kati, bendelo diuka. Wizi vo tumpuka diambu te. Muna maonso. Izeko, o wantu beta, mama Tini. Batusingikila o mvovo, kadi o mvovo vutu, kamita vutuka. Batusingikila. Xavo nge kimosi tuka kimonanga, nga kavo wavaikidi vana ntumba. O wizi vo tumpuka. I wau kadi tukele vova vo. O ngwa nkazi Antoine, kizeye ko ke tina, kita kuwa ko, tala ntete e micro miaku, vo miakazibuka mi. Ke mono ko ntangu yeno, ntangu kuna nzila masini, kadi ngita mona e micro na zonga yi, wa usiki, bilili. Tata Daniel, utusingikila koko nzila masini, mazu meta kuvaikila. Ke kuna nkanda ko, zuka, wenda kwaku. I wau kadi, i wau kaka tukele mokena vo. Ovava tuta vovela e ntu a diambu ovo kapu kietu tuta vovela vo, e mavangu mambi muna muntu akwe metukanga. I wau kaka tuta mokena mpasi vo twazivanasana kaka e ngangu, mpasi vo twaziula kaka o meso m'akwetu. Twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo tuta landa landilila kaka koko nima a ntangu eto. E diambu diankaka mpe diaka dita toma vangama vava ntangwa ntangwa, o muntu vo kondelo diambi, oyantikidi kwenda kumbwa. Ovo ndioyo molo, ovo ndioyo kezolanga sala ko, ovo ndioyo ena kingandi, okumbilu. Kanti vo una yau mpe, ovo e mvwilu, uta moneka e mvwilu. E mvwilu vo uta moneka zau mpe, kumbwa kaka okumbwa, wafwa kutu unu mbazi kila. Muna lekwa yaku ovwidi, muna kiufuta kiaku, kanti ofwa unu mbazi kila. E kuma oyeto wantu tunina e mavangu mambi mambi e yoyo? Mama Nkenge, utuzayisa ntete. O mambu bevovanga kwandi bakila kwa kutu kwandi ko, o mono e kanda diame bambenga, kuma kadi nzo yatungisa kuna Kongo, aya baze e Mbanza Kongo. Edi dia o ngwa ame a mbuta kikilu wutidi ngudi mosi se dimosi yo mama ame. I ngele kumbaka se kefwa se kekwenda lwaka muna Kongo. Ngele yandi kuna nzo ame. Ngina vana e leite, ngina kundikila e 4 e lumbu. Wakavutukisa, kafuluka. Mono kwandi kutu se kesibanga. O mono yantungila e nzo, o mono mama ame, mono mosi kaka yawutuka kuna kwa mama ame. Twangole twawutuka, o mosi wafwa muna 21 ma mvu kakala. O mono, mono mosi kaka ngina. Intungidi e nzo, oyandi wana 11 kawuta, ke vena muntu wantungila nzo ko, mono intungidi e nzo. Wizidi kuna nzo ame, umbokelese. Mvaikidi ayiza, nza kungwana vana seka, yandi okinanga. Yandi ovanga nge vako na zangula o moko, Nzambi una kungwa unu kia sábado. Vo vuna ngita vuna kantumba. Una vova wau. Akinavo mono menga mame matiya mekalanga. Kiakina e lumbu Nzambi umfwikidi o luvuvamu. Mbokele o muntu yo guarda. Mbokele o guarda, mbokele o muntu okumvangilanga o mambu mame kuna Mbanza Kongo. Unu vo nuza tala kaka o mama wantu kina keta kina vo, nki keta vanga. O akia filmara ko. Xavo, oyandi meka wanga ko, oyeto tukotele muna nzo, akinavo nzo a simende. Xavo batalu wau, yandi okinanga, yandi osibanga o wana, e kitu yandi kutema po, bele ke bansadisanga ko. Oyandi yo wantu ankaka kala kwandi kwenda bakila wantu ankaka. Una kunsiba. Mbi, e diambu kavanga mbi. Imbakidi ngele kumvutula kuna nzo andi. Kansi tuka di ayenda kumvutula ya mambu yavova. E sambu kiaku ke kikumbaka ko, nge kivutukila. Dizolo o wete vo o mono mu kiukusa. I mwana nkento kansi mu kiukusa mvangilanga e salu kiame tuka kileke. O mama ame kazeye soneka ko, ntangidi, nkitukidi o nkento ngina, lulendo nkalanga lwa kuna kwa mama ame. Mu kwanga, muntolola zambu waki nsansukidi. Kansi kimpala mu maketo muna vumu yeto yingi, ke mono kaka ko, twandonga twina. O maketo oyeto tuna, avo tulenda vova vo yeto tuna tuta vangama, kimvwama ko, kansi ngina vangama. Xavo, e família, kibakila akundi ko. E família kaka, maketo kikilu, na kumwene keto kikilu dia kimbona meso, ke sia ko basamunwini. Dia o mono, mono mosi, dia kimbona meso, o mu mês ya agosto, wa mvu wau, o mambu momo mavangamene. O mu agosto wa mvu wau. O ngwa ame a mbuta visi kanima. Una kunsiba. Diambu diambi. Mavangu mana. Iki akina e kindoki. O mono inkwikidilanga o ma ma kindoki mana mevovwa kwandi kindoki. Eki kwa mono i mavangu mambi. O mwana a mbunzi aku wansambidilanga. Ainda mais, yandi uta kuvanga o wete. Yandi uta kudikila, kayiza kuwana se fwa se kwenda. Ubakidi, oyantikidi kuvana e nlongo, oyantikidi kuvana e proteína, e proteína kiki. Madia mambote. Ongeye nde, ye vitamina C. Ongeye nde, wau wafutumuka nde. O muntu ndiona uta kuvanga e mbi, se yandi se vanga nge. Uta kuvanga o wete, se yandi se vava vanga e mbi. Mbi ye ainda. I wau kwandi kikilu, otomene o vova, o ntima mbi, ovo mavangu mambi, ke mena kaka kwa bakundi ko, ke mena kaka kuna mbazi ye mbazi ko, kanti muna nkati kwa makanda meto mpe, i mambu momo kikilu meta toma vangama. Ikalanga vo, o muntu, vo una kiau, moneko monekanga kiau, e kiakete, olendi vana kwa makanda, ntangu zankaka, zola bekuzola kanti nzola yaina mpe, ke ya ntima kikilu ko nzola, nzola kuntia ditu kwandi. Kadi, e lumbu kakokala vo okondele vo kina kiau ko, kina ndendi kuvana. Okitukidi vo mawonsono mana wavanga, kamena diaka kutu, kabamwene mo diaka ko. Kanti e dia dine diambu kaka diambi nge ovanti muna ole yaina. Ovo kondo kondelo. Kuna kiau mpe ko. Okondelo kwaku kanti, bevova kaka vo, o, yani kutu madia mwini, ke tayanga ko. Yani madia, lotelo wantu ketalanga, sola kesolanga. Kanti, o madia una vava na vana, ntangu awonsono, ntangu zankaka yani kutu, kakange vumu kiandi, kanti katwikila e kanda diandi. O bankaka kutu bekalanga vo yo wana kawutidi, uta kubavonde nzala, basi kaka vo kakangita, katwikila e mpangi zandi. Kanti e mpangi, e makanda, ke beta kutu vana kikilu ko vo, batuvutudile o matondo. Wakaka, mambu mambi yambi kaka kutu meta kulandila o kuntu. O, kingandi kavovele. O, kingandi kutwile mpila ya. E kuma, o yeto wantu kikilu, ke tuta bakisa ko vo, o muntu, kani kutu kaidi vo mpata 10. Mpata 10 kakaidi. Zayanga vo muntu ndioyona, vana kavitidi sumbila vo, e kiuma kani kadia kanti vo, o, yeka yakayana ye mpangi zame. E kuma, o yeto wantu ke tulendanga tondela ko muna gwete, o muntu keta kutuvanga. Weyo lenda kutuvovesa, yo kangwa ontu, uta kutulanda. Savo, muntondele muna kutuvoveso, kumboveso, e mama Masamba. O mambu mena vava, o kaya ke kayana ko. Kanti o yeto Akongo tuzolanga savo, tuvewanga kaka. Tuvewanga kaka. Yevo, enveja yeto mbe yakatuvananga. Twavananga, e kina, mba, kana kibe pole lewa, kina kibakilwanga e peixe. Mbe twavananga e peixe nkatu. E tuvaninge peixe, tuvananga e kina kilowelwanga. O muntu kabakanga e peixe. Masika. Kansi kana tuvangidi wo, nkenda. E kinsanga ngita vovo, a kinsanga kiame kinabwa bula kuna meso. Kuna Ngola ntangisi kala wantu ayingi e sikola. Njuda didi kala wantu ayingi muna vumu kiame. Muna kanda diame. Mbwene kala kikilu, ngiambwidi o wan'ame, o wan'ame luzingu lwambote bena lwau. Kansi, mbote kutu yavana o mwana a yitu kiame, ke mwan'ame. Mbote kutu vo, e feria enveja kingende kwenda vunda ngonda mvimba, nkaidi vana ndambu vo, lumbu 15 kaka nkwenda kuna mbu yo wan'ame, e lumbu 15 eyayi, ngenda kuna Ngola, ngenda tala e yitu yame. Kansi e tondo nkatu, e tondo vanze yayi, sutu o yeto Akongo, o yeto tuna kwa kutu twele kwanda. Kansi mbe kikwikidi kaka o yeto kaka yo vana fulu kwandi. Ndiona una kiau kemoneke nwanga kaka muntu wambi. O ndiona kutu kudanzwandi kutu ke kukwendwanga ko. Kansi abo se yabakisa e kuma wantu bekitukilanga wantu ambi. Neso mono ya e lumbu se i muntu ambi muna Kongo. Kuma kizolele diaka yitu ko. Kizolele diaka yitu ko. E yitu yame muntu awonsono e yitu kiame. Aya banze bela muna Kongo tuna bebi. Yitu kiame. Kuvana zandu yana kumbakilo lau, yitu kiame. Nkwa nsunki, yitu kiame. E mivi mia Mbanza Kongo nkwenda bakanga ngina kubavane salu. Ke beyiyanga ko kuna nzo ame. Bena vange salu bafiti luwele. Kansi mwivi. Então, o wolo mpe lekwa kiambi. Mavangu mambi, o wolo. O muntu awonso una o molo, ntima mbi kekalanga, o ntima loko. Lokokela kelokokelange lekwa kiangani. O nge muntu. Kuna, nanukine. Ngina yo muntu wandombe telefone kuna Mbanza Kongo, vo yansumbile telefone. Kena kwandi ye nzimbu ko, mono nsumbile kizowa. Ovutule nzimbu nde, e salário ansi ilio wau. Keina ko nge, ukwazaya oko telefone yo wabaka, e salário keina ashike lokokela. Olokokele lekwa nde. Samsung kingandi ovava. Oh, iPhone kingandi. Oyo mono kutu kina kumbutu kina yau ko. Ina ivaikidi waku. Kuna kiau ko, e kuma olokokelange lekwa. Wankazi Gonçalves Pedro, kiambote kiaku, kiambote tutonde. Ndolo kwaku. Kita lenda tanga o mambu meta vioka ko, mambu kete kwingi. O nge uta tanga, tanga nga wavana nge mbutwilo. Diambu diambi olokokela e lekwa kiangani. E lekwa ke kiaku ko kulokokela ko. Vo kulendele ko, kulombi ke kine lekwa kwa muntu ko. Ekolo e caixa angudi zeto bakalanga zau, caixa kya mpila ya savo i banco kiau. Batudidi ena ndio baba, e vundu, caixa. Ibosi teka ke kuiza, kubuende mamu, nako na we banco, muna Kongo, imosi kakalange. Ekolo ke kalanga banco, kode, depois, ukisidi kalanga manzo. Ampelo. Wawa kuna tule nzimbu, kuna kuna zobaka vana foto Feliz, e nzimbu nkatu. Aki mama bavangi, batekelanga e kwanga kiau, batudidi e caixa, batu banga. Vo kimbundi kevava, bosi ke kuna bangula, otangidi. Una kaka, una tufwete vangilange, mveji wa lokokela lekwa kiangani. Kuna kiau ko tumina o muntu angani kasumbila kio. Akaka kuti yo makalu, unsumbile kalu, unsumbile kingandi. Akaka kundomba vo, oh, se untwikile número, yatwikile número a conta wa de depositar. Kumona e mokombe kimene. Owau se una yalongoko, wauvo o muntu akandombele lekwa ikumvovesa te katwika ndete nzimbu zaku kwa kumbutu, bosi mono ikutwikila. O contrário wako, uvanga manga diaka ko. Kuma kadi se vave nkindu. Onge wamvana to se u muntu ambi. Onge umwene nengenda, bika sumbila o mwana ndioyo telefone. Se ngeye i muntu ambi. Oyandi walomba yo kena e nzimbu ko, kena e salário yasikila ko. Ke muntu ambi kwandi ko. O zowa nani? Ongeye wavana kio, ongeye i zowa. Kansi o zowa, muntu otukisanga. O zowa ke kitukila nge ngangu. Kwa muntu, kwa nge, kwa ngangu. Kwa ngangu, sa omono izo. Tendukisu kwa ngangu. Namone, o maketo tuna mau mambi. Tuzolele nanu kinele kwa ke tuna kiao. Diambi, diambu diambi. Kadi o kitu kieto kadi okotele diaka wele vutuka kuna nwanka kakadi. Una chimo avo ke kuza. O mwana, unamvovele nkungi antikilo namo uno ko. E internet yani. Maladie manki, yani motike, meta kiela kadi. Ke talenda kota ko, ke ta vutuka diaka ko. I dina, nanga internet yani. Covid-19 kena ya, 19 kena ya. Nanga, i dina. I wauwo kadi. O mavangu diaka mambi mena tuna mau kuna Ntetembwa. Oyeto wantu, o maza tunwanga, muntu metukanga. Oyeto wantu, ke tumwene casa de banho, koko konto, koko tusubila, koko tuvangila mawonso. Diambi, mavangu mambi. Kuma o maza mena kota muna nsi a ntoto, mena filtrar, muna Kikongo kizeye ko, kada we bevovelanga. Muna chimie, shavo, ai, kilenda explicar ko muna Kikongo. E nani ke kile fenómeno ya ilo. O muntu ake vo febre tifoide kayele. Yela kwa tifoide, kadi wau yeto malária, mbu. Ye paludismo, tifoide, i mvindu. Diambu diambi, onge utakwenda subila oko momo nzila. Onge utakwenda vangila mawonso momo nzila. Diambu diambi utavanga, mavangu mambi. Ye vo wenda lomba kwa muntu, vo vidilu, wenda lomba kuna kwa muntu vo ndenda kwame yo kote. Onge mpe kote songa kwaku kenda vangila o mambu mana kevangila. Kuma vo okwaku muntu kadi konso vana wele. Oko ku nsi zeto, e nzo zakete nkatu. Ye vo kuta kota muna nzo akete, omono vana kampu shavo. Mvidilu, ngienda mu nzo akete, mvutukisi. E dindu i di vo e kuma kiendele kwame muna nzo akete ya ndeki ko, muna avião. Kuma kadi e nsudi yingi. Então, e kiokio mavangu mambi, kuma kimbevo tutavana kwa wantu ankaka, i kindoki kiokio. Kuma kimbevo kiankaka tutavana kwa wantu ankaka, i mvindu, e diambu dia mvindu. O mavangu omaka di apa, o muntu a kezidi kuna nzo aku, yandi wa uvangila mawonso, no kasumba yayo diayo, no achiva na ke kwenda vutuka kuna nsi yandi. Vangu diambi, ata kedinge voko kwa didinge kwe. Beno adianga, e kuma ke madilu madia meno yeno, mana nudianga. Yo yeto mpe diaka tulweke kuna nsi zeto, oyeto diaka mpe vo tulweke muna nsi zeto. O wantu bafongele vana luandu, onge mpe fonga vana luandu. Mavangu mambi tukalanga mau, tuvilakene una twasanzukila. Omono va luandu ngutukidi. Oh, ata kala kuna Kinshasa, va mfulu yalekanga. Tuzidi muna Kongo muna 75. Va mfulu yalekanga. E wawe guerra yakwiza, e recuo yakwiza yabokelelwanga. Bamene kiele kwa yeto yawonsono, tusidi wowo. Ata iza vutukanga kuna Kiremu, twakala kuna sheshe twenda tinina. Tuza vutukisanga e yelo ye janela bakatwidi zo, nkatu diaka tudidi. Wawa benu leka ke va luandu ko, ke va luandu kutu ko, va diputa ntete. O luandu kuma nkatu, o luandu manshi kadi asumba. Akia kwiza, banzu wa batudidi e dobo. Omono Nkenge, yaleka vana, tio mo leka, nleka nzo ami kuna Kongo, vana mbazi nlekanga, nzo ami a nianga nlekanga. Kuna nzo a nianga, e mfulu ame ya matombe, otwa tulu nlekanga twambote. Kuna nleka, kuna nzo ami a mbweno tulu nkatu, kansi kuna nleka ina ya nianga. Shavo história kutu ya iza kutu shavo. E ndozi zawonso ndotanga zina, e zi hotel ngwendanga, kito, awe kutu bevovelanga, tulu tatu dake tukalanga. O tufwete kudikululanga mpe, ke tulendi kudikundikanga. Akaka kalweke muna Kongo, mu Kongo kawutukile, muna Kinshasa yawutukila. Aya iza, mvula vwa yakala kuna Mbanza Kongo. Ku Kinshasa yawutukila. Kansi aya bawutukidi muna Kongo, ke bazeye vova Kikongo. Akweno omwena wo kala, nkia mambu manzoleke, eya ina mbi, mavangu mambi. Ata kauna kwe Kikongo, vana kampu kia Luanda. O wantu bevangilanga kukwesa lwe noventa por cento wa Kongo. Kansi olweke vana kampu avo vangi Kikongo shavo. Una kuvutula muna mputu. Aweyi ovovele, aweyi ozayidi vo Kikongo mvovele, vo kutawa ko. E kuma uta kundevulwila, aweyi ozayidi vo ndevula? Kikongo ovovanga, vutulwila muna Kikongo. Tufwete kalanga yo lulendo lwa vovela e nding'eto. Vo ke tuvovele ndinga zeto ko, nani okutuvovela yo? Nani ovova e nding'eto, yeto mosi vo ke tuvovele yo ko? Omono kutembe vo nkalanga ezak'e ola mbilakene. O toko diame diaka dia mundele muna ezak'e ola mbilakene, impovesele muna Kikongo, na kumboza, yo vovele. Omono ko, ndoloka, ndoloka, akinga kutu mu Kikongo impovesele. Fière kikilu kalanga kiawe. Chababa impovesele muna Kikongo, ndombele nkiake ndoloka, kinga mu Kikongo impovesele. E ndozi zame mu Kikongo ndotelanga zo. Wawu yeno nuwutukidi muna Kongo. O wana eno nuna bawutila muna Kongo nde: Tia, eu não sei falar Kikongo. Falar chique, falar chique. E Lisboa ke tukwizidi dio ko. Wakinu lwaka e Lisboa, wetu kituka yeto asenzi. I wau, i wau, wowo kikilu, e mambu momo mavanga momo mandi ma yeto wantu, o mavangu mambote, mau mavwa makeke. Mavangu mambi, mau masundidi kikilu. Utamona o muntu okuyikende kwa kiani. E nzo za Nzambi e kolo zitatu kaka zakalanga: mpelo, misioni, kintwadi. Owau muna Kongo, konso strada, nzo za Nzambi zitatu. Konso strada, nzo za Nzambi zingi. Kansi o mavangu mesaka kaka e Putu, utatala e kia lumingu bazala. Oku Mputu yetu ku nzo a Nzambi, oku kwetu kumona mu zinzo za Nzambi. O mbazi ya leko kulu. O kwenda lwaka kia Natal, kia Páscoa, kia Mozare, yevo kia casamento, yevo muntu ofwidi, yevo kia batismo, muntu obatiza. Nkwendela kuna nzo a Nzambi. Kwau yeto kuna África, e lumbu, à parte e lumbu ya semana, e lumbu yawonso ya lumingu, vo ngyele ku nzo a Nzambi ko, kimona wete ko. Kansi diambote mpe nzo a Nzambi, diambote mo yimbila, nsuto yimbila lekwa kiambote. O yimbila lekwa kiambote, diambu diambote kikilu o yimbila. O kwenda yangidika mpe e nitu muna nzo a Nzambi, kikilu kiese, kikilu diambu diambote mpe. Luzingu, saúde ivanganga kikilu ya mental, ya tomfo twa muntu, yo yangalala kaka, yangalala, walembi nuna, muna nzo a Nzambi kwete. Kansi o mavangu, abe mana vavaikanga ko momo nzo a Nzambi. Yango kutu alata ki ndenge nini, beyantikila. Yango, muna Kongo kuma ndinga zole kaka, Mputu ye Lingala. E Kikongo muna kwa Kikongo mpasi, Mputu kaka ye Lingala. Alata ki ndenge nini yango? Viste como que ela vestiu? Ela vestiu aquela roupa que ela meteu a semana passada, é a mesma roupa. E kuma. O muntu wa Nzambi otuka. Zolana, o mambu bekutulonga, tuzolana. Owau una umu adi longo kwa kusetalanga, i mavangu mambi. I mau momo kadi. I mau momo tutavovela, o mavangu mambi muna muntu. Keti kweyi kaka metuka, keti nina diaka e ntima miamina ko mia nzola. Nzola kikilu ya ntima, ke nzola kunti ya ditu kunti aluka yako. Ke nzola munwa kaka ko. Kadi o munwa mulenda vaika kwani ko vo, e yaya, zola ikuzolanga, kansi muna nsi a ntima utavova vo kafwa unu, mbazi kuna. Tuta mona unu e mbasu, e maladie ma mpese, e maladie ma mpimpita ya mpimpita, meta vetelo kwani kaka o wantu. Muna kuma kia nkatu kwani kaka, o muntu kavenge kwani diambu ko. O muntu, ntangu zankaka o muntu yandi mosi kazeye kwani ko vo diambu kekalanga diau ye nengandi, kansi nengandi wamba kaka e kuma. O ndioyo kina ko yani vaika kaka ketuma vaika, konso kia lumbu. Yani vaika kaka kevaikanga, ngolo kaka kekalanga zau mu kwenda vava e dimpa diani. O ndioyo muntu kikunzolanga. Kansi muntu kalutu mokenanga ko, ntangu zankaka, aweyi o mavimpi, wanange, wasikame. Ntangu zankaka, i moko kwani kaka lukalanga kiau, kansi o muntu muna nsi a ntima wabela kala o nkwani. Ovo o ndioyo kina vo, e nitu kasa kasa ikalanga, o ndioyo kikunzolanga. O ndioyo kina ko, o wa nani, luzitu kikilu bekalanga, kikunzolanga ko. O wau yeto wantu, aweyi tufwete zingila? E mambu mambote i mamana tutabela, o mambi i mamana tuzolele. Aweyi wau tuzingila yeto wantu vava nsi a ntangwa? Nkia malongi tutavana kwa wana tutawuta? Kadi yeto awonsono tuna bonso vo, una mvovelanga vo, o muntu awonsono vava nsi a ntangwa, una vo mu kalu tuina, mu kalu tuina, konso kalu, oluta diata, o muntu ani awonso vo kalwaka kaka vana fulu kiani kekulumukinanga. Kulumuka kekulumuka, e kalu diviokele, bankaka bele kulumukina kuna ntwala, divutukidi diaka, i wau ina, twinina vava nsi a ntangwa. O wau, nge ozolele vo o nkwaku kafwa kaka unu, mbazi kila, o ngeye kufwa ko e? I kiuvu ikudiyuvulanga. Ke tuzolele kaka mona muntu kiambote ko. O yeto wantu, o mazunu meto yeto awonso mu ntoto matala, mu nsi matala, yeto awonso kwenda tukwenda. Shavo twa mvungule. E futa vo kividi e mvungula vele vaka kwandi vaka kasidi vovo. Twinina. Kansi diambu tuna diau diambi mpe diaka, mavangu mambi. Unu akina vo mambu ma kimbevo vovele. E mbasu. E mbasu, ulcère muna francês. Sia vo yela kwa ntima. O muntu awonso una e mbasu. Nze wovo, mono kikwikilanga mama kindoki ko, kikwikilanga mo ko, sia vo cientificamente landanga. O mbasu yela kwa ntima. O muntu awonso una muna mpuma, muna malu, kenda tadisa e tensão wandi. Kenda tadisa e nitu andi kuna kwa dokuta katala vo o menga mandi aweyi melutilanga. E kuma kadi o yandi maza mekwenda vaikanga muna kulu otobwele. Kuma mindele mpe bena yela yeto tubokelelanga vo mbasu, ulcère. E nkumbu zayingi zina za mbasu. Sia vo mbasu a mpuma ke isasukanga ko, yela kwa ntima. Erro tubakanga vo loko lokela. Akaka o wantu bena ye mbasu, kena ye contrôle kwako muna luzingu lwandi. O kulu kumvimbidi, o kulu kuvangile mpuma, basulwa mbasu ile. Meje kuma babasulwidi. Wenda kuna kwa dokuta katala e tensão, kuma problema ya tensão okalanga yau, sia vo nsalu ayingi una yau muna nitu. E nsalu yayina ifwete vaika. O vava una otala o muntu una ye mpuma yayina tubokelelanga kuma yo mono mosi vo mbasu, maza ivaikisanga. O maza omamana una mekwenda kuna laboratório, nsalu mena. E nsalu i tensão, sia vo wau e mungwa usakidi muna nitu, wele kuna ntima, o ntima una vimba. Então, em vez de kafwete vava e fulu kina kevaikila, wele vaikila vana kulu. I ulcère. Sia vo erreur tutoma vanganga vo muntu. O mono ultimamente, mwana yakala yawukidi muna Mbanza Kongo e mpuma. O mambu, ayambaka muna nzila. Kuvo basulwa yabasulwa. E kuma kwendele kuna Vunda kodwa, ke benda kunzenga o kulu e. Nsevele, imvovese wiza ku nzo ame, kotele ku nzo. Ondi no mwana yakala nsambu kakala zau, mono ngise nkota ngienda kuna zandu muna kalu, oyandi una kwiza. Owa waki na vo mono talanga o wantu muna malu mandi, mbwene vo mpuma kena yau. Akakota, mu nki yangukila o mwana yakala ndiona? Tusimbidi no yeto tutalanda, nulenda longa o muntu nkaka mpe. Mbakidi e sabão oyo tusukulwilanga e nlele. Yandi mosi kansi kasukula o kulu kwandi muna maza ma kinzi a mpololo, ke maza ma tiya ko. Ma kinzi a mpololo quer dizer ko l'eau tiède, kana maza ma mpila yayina, ke mavulwa ka, kansi ke mena tiya ko vo o kulu kwavia. Osukwidi muna sabão isukulwilwanga e nlele. Ke Omo ko, sabão ya Marseille, sia vo yo ya mpembe. Osukwidi. Akamanisa, mbakidi e limão kuna nsi ame, kuna nzo ame, kuna Mbanza Kongo, nti a limão ngina yau. Nzengele, onikini. Oyanzilo yandi mosi onikini yo vavana, una kakaza, diama, diama. O mono una nsimbila o kulu kwandi nkatu, kuma kadi o muna ntangwa, kimbevo kiankaka kina muna mpuma kiakina. Então, i bosi akamanisa mbongele água do chefe, muna Mputu sia vo kaporoto, kaporoto, muna ndinga kiaka ya Kikongo, malavu ma ngolo, ma minse. Ke lungwila ko, ma minse. Otudidi, wele kwanda. Kibana yakatuka muna Kongo, i una kavanganga e lumbu ke, yandi mosi waza vanga kuna lupangu lwame, o maza mono yavulanga mo. Yandi mosi wavanganga, o una e nsa kwandi wele, sabão andi yayina yanzengela. Una vutuka yau. Ayayiza vutuka, ayenda vutuka muna meja otu, pwe mpuma ke isasukanga ko, isasukidi e mbasu. Wau nani wanloka? E mpuma isasuki. Nani wanloka? Mono yanloka vo muntu wamvana e mbasu? Bosi yamvovesa wenda kuna Vunda, wenda tadisanga e tensão. E tensão yamanta kikilu yakala. O mwana yakala ndiona, e tensão yamanta kikilu yakala. O mono vo wanwanga e nlongo mia tensão. Kansi yaya, kavangila wo yevo kavangila wo, kuna nzaila wo nkatu. Sia vo i mavangu meto mambote mana. Amwene o nkwa kuna muna mpasi, longa e diambu dino zeye wo, wa diambu ngita kunulonga. Una omona o muntu una ye mpuma, umvovesa kasukula o kulu kwandi, yevo koko kwandi, muna sabão yo maza. Akemanisa otudidi e limão, limão didi vitamina C kena. Akemanisa muna limão, obongele kaporoto, yevo malavu kaka omo ma ngolo, whisky, yevo nki. Kuma alcool yayingi ina mo, ke ina nani, kwe yayina kiki ya Mbanza Kongo yevo ya Luanda, sangala kesanga. Otudidi e mpuma, kana mu mapata. Mapata, mapata, yayina o yela kwa nitu, kwa pele. O mapata, akwa ndio o mapata. Wuka kewukanga mpe o muntu. Owa, mavangu mambi o wana wayindulwilanga o kwa kunde. Kimbevo betelo, kinga ke kimbevo, kimbevo una kiakala muna nitu. Yevo ndilu aku ke ina yambote ko. Yevo hereditário. Nki, e kitu kiame, hereditário nki muna Kikongo? Kia família, kimbevo kia família. Una kundande. Muna Kikongo hereditário nki? Yevo muna français, héréditaire, qu'est-ce que ça veut dire héréditaire? Tulenda wo vovela vo yela kumosi, yela kwa kanda, kulutanga konso wana yo wana muna kati kwa kanda. Akaka kutu mbizi kingandi kudie ko. Ludi, kana kutu i mindele mpe, o wana makento beyelanga e nzundu, odie diaki, odie crabe, crabe. Nkala. Ke lekwa kia mbote ko, ludi. Anga kaze toma vanga nge fumbwa. Ludi kikilu. Omu ndelembe. Kulendi dia lekwa kino diaka ko. Kulendi dia mpe crabe ko, nkala ko. Kuma kadi ona ikangila. Anga i nzundu ina, ludi. I wau kikilu, e moko kieto kita toma diata kaka. Kana una vo o unu vo internet ke ina kikilu ya mbote mbote ko. Kakamena ita kakamena, kansi kita diata kaka. Mwamu ndinga eto ya Kikongo, e internet ke ina kikilu ya mbote ko unu, kansi yo kaka tukwenda diatila malembe malembe, se twalwaka. I dina vo se tukwendanga kweto ku mfokolelo ya moko kieto, kadi ntangwa ke isidi diaka yayingi. Muna mavangu meto kaka mambi, ma yeto wantu. Mavangu mambi meta kutusunda. Muna mavangu mo mambi, kuzolele mona o nkwaku kakala mbote ko, kuzolele mona o nkwaku vo ko, ntangu zankaka kutu ko nkundi kikilu naye, ndioyo nkundi ame, kwa wantu kikilu betoma zolanga vo ndioyo mwana mama ame, kididi mono, kididi yandi. O mvovo mono kitoma wo zolanga ko. Kizolanga mpe ko o muntu okalanga ye akundi ayingi yingi, ovo ndioyo kikilu nkundi ame. Yo kalendi kumvanga yambi ko, luvunu. Kadi tumonanga vo, ntangu zankaka, bakundi tuwena, nkundi ngina yandi. O mono nzolelo kwa yakala dimosi dina vo ntangu zankaka mpe ke mvwama kwani ko, kansi una e fiakete fiani, kalendi kundikila e dimpa, kalendi kunsumbila e kinkutu ya vwata. Kansi o nkundi una mono mbokelanga vo mwana mama ame, kididi mono kididi yani, yani okwiza kunkole kodi kia kunima. Kia koshi. Yani okwiza kumvonda, muna kuma kia nki? Yani kasale yakala dia dina, mono kilendi, yandi ofwene ko. Wei, nta malongi ofwete vana kwa wanta mbile yo. Diambi, diambu diambi. O kala ya kundi nga mbote kwandi. Kansi nlele miayingi i nianji. I nianji. Nlele miayingi, nianji. Akundi akaka ka akundi ko. O yetu tuna kaka nkundi, kinga utukole e kodi kia koshi. O yetu akento, o yetu akento kikilu yetu. O nkundi kwandi kikilu, ake takusevesa, kinga kiokio una kiau. I kelokokelanga. I kiau kabwile mfunu. I kelokokelanga kiokio una kiau. Ke lekwa kaka ko, ke yakala mpe kaka ko, ye ngangu kwandi kikilu. E mveji kalokokela e ngangu zaku zinoze yo ngeye. Sensi kasepeta kumwe. Omona kutu wa nge koko kaka wazayanga mawonso no. Oh, longoka. Mono mpe longoka longokanga. O fuku shikama shikamanga, ntangidi. Vo diambu kizeye ko, e wakutu, oku Mputu tuina yeto. E internet e ola zawonso no jina. Wenda muna Google, wenda tala. Soneka wazaya, wakituka mpe so mono una nzaidi. Ke vena muntu awonso owutukanga ye ngangu ko va nze yayi. Longoka tulongoka. Ka tuwutukanga, kule diambu dimoshi muntu ko. Longoka tulongokanga mawonso. Wa o yetu akento, aka longoka kwingi, ozaye, longoka, o yetu akento, nshito mweno nkwaku ozeye kwandi. Diambu diambi, diambu diambi, omwene o nkwaku, e kimpala kuma ozeye, o nge kuzeye ko. Mvovesa kalonga, mveji wa lokokela loko. Loko difanganga, o diambu diambi. O yakala ke diaku ko. Akala ulolo ova nze yayi, konso muntu olenda kala ye yakala konso kazolele. O nkento olenda, o mwana yakala olenda kala ye akento ena kazolele. O muntu una kala yo yakala diandi, yevo ndiona una yo nkento andi, kwendi diaka ko. O nge uno wangu ozolo zola we. Dina ke dizola ngongwa. Kuvangi ko, vovanga dio kaka ombo diangani. Wa o ngeye una kwenda kuna longo lwangani. Wa o ngeye kine muntu ndiona daka kikoza kubaka o longo. Basho jangalale, mpe kujangalala ko. Ke mbote ko, mavangu mambi tukalanga mama, loko, mambi. Loko dibokelelwanga, ja vo e loko lekwa kiambi ova nze yayi. I wau kikilu lekwa kiambi, loko lekwa kiambi. Yeno wana ndumba, wana matoko, e nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, lutoma teka o matu lwawa, loko lekwa kiambi. Kadi vo ntela aku wankufi wina, kuvavi nanukina lekwa kina vana kufwana ko, nanukina kaka, nanukina boso sotoka. Ino sotoka mpe ofwidi, omwene bele kuzika. Tudilanga bonso wa nsusu. O nsusu, e lekwa kiakina vo ke kiluta ko va laka diandi, ke mina kio ko, zoza kekala kio zoza, malembe, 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 até kemanisa kio. Wau o yetu wantu ko, e wau na kwe lekwa kufwene kio kwaku ko. E lekwa kiakina, e nzimbu zazina kwina zau ko, kansi lekwa kaka ngeye unanukini vo i kiau kina kaka osumba. I kiau kina kaka ngeye osumba, ke diambote ko. Ke diambote ko, omwene nkwaku otomene vwata, tukalanga mpe. Lekwa kele, lekwa kele, kio kusumbidi kio ko. Ii. Lekwa kiangani. Anga kampe. Wivi wau una kokelelwanga wivi. I wau kikilu, i wau mambu tuta vovela vava vo tuvilula e ntima mieto. O mambu mambi tukatula, twatula o mambu mambote. E diambu diadina vo kulenda dio vangila ko, kuvangila ko. E diambu diadina vo kuzeye dio ko, o muntu una yani vana mbela, longoka. Kadi konso kia lumbu kia vanga Nzambi, longoka tulongokanga. Kavena muntu ozaidi mawonso. Longoka tulongokanga. Vo muntu una yani vana mbela, o muntu ndioyo una, omwene vo, undwa yo muntu, e mpila yani kevangilanga e salu kiani, e salu kiani kimosi kuvangilanga, kansi mpila yani kevangilanga, mpila mbote. Kuketokela ko, kuvangi ntima keto ko, kuvangi ntima makasi ko, kansi siongoka diaka vana mbela ni mpasi vo walongoka ngangu zazina. Vo mwene mpe muntu diambu diambote keta vanga, ovo vwata ketomene vwata, tulongokanga ovo vavo, ovaikidi kikilu wambote. Ah, e salu kiovangidi kiambote. Tulongokanga, kansi yeto Akongo, yeto Akongo. Mpasi tukalanga zau muna vovesa o nkwaku vo salu ovangidi kikilu kiambote. E salu kia nkwaku kiambote kina, kansi o ngeye kuna mbela ya mbela, yandi kutu kebanzanga, yani kaka ozaidi. Yani kaka ozaidi. E kuma bekunzolelanga kaka. Kina vo yani zola ketoma zolwanga kwa mfumu ya salu. Keta kumvavila kaka e diambu kaka tutwa. Oh. Ntima mbi, ntima loko vanganga e mpila yayina. I dina vo, e kiaki moko tukele kiau vo, moko tuna kiau vava. Muna moko kina kwa yeto Akongo awonso. E ntima mbi ke Nzambi ko. Vo i wau una tukele vovela vo ntima mbi ke Nzambi ko, ntima mbi Satana. O mwana mpangi aku, o mwana nleke aku, o mwana yitu kiaku. Vo yani uta sansa omu nzo. Toma kunsansila muna ntima mbote, kadi ke tuzaidi ko e lumbu kia mbazi tombe. E kuma mvovele vo lumbu kia mbazi tombe. Ke tuzayanga o mambu mekwiza mbazi. O mwana aku ngeye uta mona vo mwana ame nguti, yani kikilu mfwete vondela e nitu, yamu nanti, yani okuntadisa o mbazi. Shongolo ke wau una. O unu lumbu tuta mona vo o wana mpe utidi, o lumona vo o ngudi mosi, olenda o sansanga o wana 10, 11, 12, kansi wana 10, 11, 12, tomba kwau batoma kadila e ngudi, mpasi. Kansi o wana yitu kiaku, o wana mpangi zaku, o wana leke baku, na bauna nkati kwa nzo, vo tomene kubasansa, o mbazi vo bakitukidi wantu, vo ti bakala untona vo, ah, mama nleke kike, kwa yani yasansukila. Vo ngina mpila yayi nginina, mama nleke wavanga wo. Vamoko ma mama nleke ya lutila. Vamoko ma mama mbuta ya lutila. Kansi o unu lumbu yeto, mawonso, umona kaka vo, o mwana mpangi aku kituka vo se yani ngamba a nzo aku. Kavanga mawonso, tuka nsuka ki nkokela. Ke kwenda vunda kaka, vo wele vana mfulu. Ke diambote ko. I dina vo e ntangu eto lweke kwani kunsuka, kansi mama Nkenge, vova o mvovo a nsuka, malongi ma nsuka, ntete twakanga e moko kieto. Mvovo kwa ngeye wina. Tutondele mama Masamba. Nzambi kakala yeto, katuvene o mwela tuvovele. O zola diambu diambote. O zola diambu diambote. Muna makanda mawonso, ke yeto kaka a bantu. Makanda mawonso o zola. Ndinga zola yina. Tuyambula o mavangu meto mambi. Kuma una vangidi o nkwaku e mbi, o mbazi dilenda kuvutukila mpe o ngeye. O wau tufwete kudisadisa yeto tuna, una sadisa o nkwaku, zola o nkwaku, una kudizolelanga. Sadisa mpe o nkwaku. O nge mpe osadiswanga, tondanga. Ofwete lomba matondo kwa Nzambi. Omono ntalanga muna nzila Mbanza Kongo, wantu ayingi ke banzeye ko. Omona bena kunsia o matondo, sia vo o muntu akuvanga o matondo, kimvene lekwa kiasikila ko. Sia vo ata diva na lose lwa muntu kiakina kiese kena kiau e lekwa kina umvene, kunze ko umvene. Sia vo ofwete mona kikilu tondo diayingi. Sia vo una mona kikilu vo tondo diayingi. Aya kutu wavana lekwa kiayingi, katonda. Katonda, oui. Ondio umvene lekwa kikondwa mfunu. Nzalu kaka umvene, yevo mbele, yevo nzungu. Talanga to kiese, muna ya ilumu mbika yadi ekaba muna Kongo ye nzenze. Muna nzungu yalambilwa yina yaka ya kolo kutuwe, bula kutuwe kuni no nkendo, nzungu yankayila. Umvangidi muna nzungu yina yankayila, e mpuku zikumfilila kuna nzo ame, ye mbika. Nke kiese ko kakine. Kiese. Kiese. Então, tuzolazina, una tukuzolelanga. Tuyambula o mavangu meto mambi. O nkwaku vo yela keyela, vo una kia umvana. Akafwidi ke vena diaka, akwendanga kia o wantu beno wana beza, oyandi kazeyo diaka. C'est trop tard. Tondele. Lumbu kiambote, lumingu lwambote, muna 21 hora, ola kwaku, americano, wana América, bekota muna Kikongo kiasoneka. Ingeta, ingeta, ingeta. Tutondele kikilu, tutondele. Toma fiauka muna moko kieto kiaki tuna kiau. Mwa mulokole kiau. Kanana Kongo. E ntangwa nswalu ikwendelanga. E ntangwa eto imene. Kansi yo kaka tuvovanga vo Nzambi kaka katulunda, katuvana diaka o mwela ye vimpi wambote, mpasi vo lumingu diaka lukwiza, twiza diaka tukamokena diaka e kapu kankaka. Kansi, diambu ntoma monanga vo, kwa yeto Akongo, ke tunina kikilu ye nzola ko, ke tuzolanga kikilu vanasana moko ko, mpasi vo twanata e ndinga eto ku ntwala. Tuka twayantika bokela vo lukotanga, lukotanga, mpasi vo e ndinga eto a Kikongo yenda ku ntwala. Akongo ndonga twina, ndonga, ndonga twina, kansi ke tuzolanga kikilu vanasana moko ko, mpasi vo twasongesa mpe ntelo eto, yeto Akongo mpe tuna vava nza ntangwa, tuna vava nza yayi, Kikongo vova tuvovanga ko, ke bemonekanga ko, ke lukwizanga ko, i dina vo i nkenda e ntantu ntoma kalanga zau, kansi ke tuvioya mpe kaka ko, o yeto tuzayidi vova Kikongo, kani mosi kani zole bekutulandanga, i kiese kwani kiokio. Yeto Akongo, e Kikongo kikilu, mono kutu, e Kikongo, konso kwa vana kwenda, e Kikongo muna nwa, e Kikongo kiame muna nwa. Ala miananga kimbevo. I wau kikilu, e Kikongo muna nwa, kimwena ato kwa me nsoni ko. Yo wana kutu ngiza kubalonga, yabavovese okala vo, o mwamu nzo, kwaku nzo Kikongo, e Mputu kuna sikola, kuna mbazi, mwamu nzo Kikongo nkala kuluvovesela, te lulenda kio. Lenda lulenda kio, omwamu nzo Kikongo kaka. Kuna mbazi, vo wele kuna sikola, kuna mbazi, wenda mokenene Mputu aku, mani tina yo kwa kuna, vo tulaka ke tandi o mwa. Lulongoke Kikongo, longa lulonga. Bakele se vacances, zaya ngeye i motor muna zaya Kikongo wana, ngeye ngudi. Omono wana ame, omwana ame, matatu ye zole mamvu kwaku Mputu kawutukidi. Una toma vove Kikongo. Omwana ame omosi mvula tatu ye ndambu ka ye mvula ya, kayizidi ku Mputu. Ozo vove Kikongo. Atekulu ame bena longoke Kikongo. Sia vo yeto mosi, yeto mosi tufwete nate vita eto. I wau kikilu e vita, nwana tuta yo nwana kikilu, nwana, nwana, mfwete yo nunga kikilu e vita yayi. Bafwete longa Kikongo, kadi e nkayi zame mpe kina zikwiza, zazayanga vo nkaka eto walutila o baba, kalonga a kibaba. Kalonga kibaba, kibaba. Ye e nkumbu za wana tuwutanga, nkumbu za wana tuwutanga, batutulanga e nkumbu a Kikongo. Konso kuna Mono wana ame, wana ame bena nkumbu za Kikongo muna nkumbu zau. Fwete kalanga. Wame nkumbu a Kikongo ke nusobinge ko. Ndese mwana wayiza kuna nzo ame, ku Hongrie ketangila kuna universidade. E nkumbu andi Luyindula. Waya ngyuvule nkumbu aku nani? Luyindola. Mono vo, mono kibakisi kwandi ko Luyindola. Waka kunzoka mono vo Luyindula, ke Luyindola ko. Mono vo Luyindula e nkumbu aku. Oyau batula i grec vana i, batudidi e i kaka dia nkatu. E i grec bakatudi e Luyindula. Ke wau ko. Oyau kadi dibesobelanga yo, eyau amindele, o yeto au tukwidi nkumbu zeto, kina tukwenda sonekesa o wana ko. Kina tukwenda sonekesa o wana, vo mwene vo yau kabatomene soneka ko, nge mfwete vova luvutukila, ke wau nako ena isonamenanga. Wau yeto kutu vo mundele ya muteka mende. Wa yeto ko i tome. Omono katwidi e iwe ya ino, nkumbu ame ke Nkenje ko, nkumbu ame Nkenje. Nkenje. I wau una tupite bangilanga, i dina. Wakadi vo basobe, bakatudi kaka sona dimosi, basobele sona, e nkumbu ifwasakene. Isobele. Oyau ba, idina vo. Kala vo ndioyo oyau e nkumbu zau ke zasoba ko, yeto e kuma zeto tufwete sobela. E kuma, yeto mo solanga. Omono kuna registo ya kwaku. Owau una yasonama Nshingani, Nshangani kikilu, Nshangani. Ke sia vo ko nde Nshingani. Kevela kwani Nshingani ko, Nshingani. Ah, Nshangani kwani kikilu. Malonga, mwan'ame, Malonga, i nkumbu andi, Malonga. Ngiti vo bali bavova vo, Malonga kunjame. Vo ke kuna kiaku ko muntu tudila dio nkatu, vo kuna yandi ko. Ah, bon. Nkumbu ina significa sa ngwandi. I wau wowo kikilu idina vo, e moko kieto kilweke kwani ku mfokolelo, ntondele kwayingi kikilu mama Nkenge, muna moko kieto tukele kiau, o lumbu kia unu. Bosi tukwiza diaka, muna yavova kala vo muna sabala dialuta vo, i nkumbu a ntete wakota kansi ke nkumbu a nsuka vo, e nzila wau yatoma tuka. Stress yakala wau. Stress yakala wau, bosi yasoneka mambu mayingi kutu kiavovela mo ko. I wau kwani, e nkumbu a ntete kadi zaka metanga vo, ye vumu kutu ke bulukuta vo. E ngeye ntama mu kwenda kuko kwa kuna vumu kibulukuta. Kansi vo wiza kako vovela, ah, i wau kwani mekadilanga, o ntima uvuvamene. Idina vo, bosi tukwiza diaka. Kansi, o mama Marcelina kuna Londres, kakuntula lezo, mbovese vo, o mono yaviokela ko kala Nkenge, bosi wako mono, kadi mono, inko pakinwa. O nani diaka, mbovese diaka, Joana Freta diaka, kwa mana, tonge kutoka, zwe, toma vova Kikongo, mono, Joana, kadi mono. I we, idina vo, mbovesanga kwa Kongo, aonto. O mono ngenda super. O mono wau sia vo, yinu sisidi, ntondele, ntondele. Inga, e ora 3, tulweke kweto kikilu o ku mfokolelo. Ntondele. Tutondele, tutoma sala, muna sabala diaka dikwiza, bosi tukwiza, yoyo. Yoyo, tutondele.